Ukampirus, a ver, archurañäniw jilata Ernesto Quispe Apaza, jupaxa ex ejecutivo ukhamarakiwa aka provincia Murillo, El Alto markat purt'anira, jupar katuqt'añäni. Hermano Ernesto, kamisak arumt'asiñäni, aski jayp'ukipana. Walikiwa, kullaka, ukhamaraki taqpacha jilanaka, Ciudad de El Alto, ukhamarakiwa las 20 provincias, el departamento, los nueve departamentos de Bolivia. Arumt'asipxañäni wali aski jayp'ukipanay, kullaka. Jallalla, hermano, walipin purt'anawaytaxa, arst'awañäni mawk'ita aka congreso uksa taypita. Pä congreso ukaw, hermano, wakichapxaraki, amtañ maya jutiri urunakan Evo Morales jupan p'iqiparu, jichhax Luis Arce Catacora jupan p'iqiparuraki. Akaxa mä legitimidad kawkniri sarant'aypacha, taqi kunakata amuyt'añäni, hermano, jumankiwa. Ya, walikiw, kullaka. Akanxa utjiwa, jichha, nayra, qhanqallt'añäni, hermano. Adelante, hermano. Nayra uñjawasta, wali pur marcht'apx, ¿no? Q'al funcionarionakaxa, q'al gobierno centralat obligt'asipachay, ¿no? Marcht'apxix, ¿no? Ukat, pues, akat congreso de funcionariopachati o congreso de MAS-IPSP ukapachay sasin. Wali, hasta poleranakapas, jisk'a chaquetanakapas azulata, arnaqt'asisa, ukhama. Ukatwa purt'anawayta, kullaka, akanxa utjiwa Estatuto Orgánico de Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, maya, ya. Mayarakiw utjaraki akanxa, Estatuto Orgánico de MAS-IPSP, MAS-IPSP, Movimiento al Socialismo, Instrumento Político por la Soberanía de los Pueblos Indígenas. Uka pä tuqitwa, kullaka, pä ist'awayta. Aka urunwa ist'awayta, kullaka, ¿no ve? Aka congresoxa apasiskiwa a cabeza del compañero Lucio Quispe. Uka jilataxa, anchitaxa ejecutivo nacional de CSUTCB sataw. Ukan p'iqipxaruwa, ukhamarakiwa hasta Bartolina Sisa, aka kullaka, sañäni, Guillermina Cuno. Ukan p'iqipxampxiru. Ukat aka estatuto orgániconxa, janipi ukham siskiti, kullaka. Anchi liyt'añäniwa capítulo 1, Congreso Nacional, ¿sí o no ve? Aka Congreso Nacional es del MAS-IPSP en el ámbito nacional, ¿sí? Artículo 11, uka tuqina. Ukan siwa, es artículo 12, Congreso Nacional Ordinario. El Congreso Nacional Ordinario es la reunión de dirigentes y dirigentes nacionales, departamentales, regionales, provinciales, municipales, sectoriales, delegadas y delegados de bases elegidas, elegidos de acuerdo a la convocatoria por la Dirección Nacional de MAS-IPSP. Ukham siw, kullaka, akanxa. Jichhaxa akanxa, khitis convocañapaxa. A ver, akan siw convocatoria del Congreso. Akan sarki artículo 13, el Congreso Nacional Ordinario se reunirá a cada 2 años, ¿ya? Pä maratjam. Pä marat. Será convocado públicamente con un plazo máximo de 90 días y mínimo de 60 días antes de su realización por la Dirección Nacional de MAS-IPSP. De acuerdo, término previo consenso con las organizaciones matrices nacionales. Jani akan siskitixa, organización social convocañapax sasina, ¿no? Akan siwa el presidente de MAS-IPSP, uka convocañapax siwa, kullaka. Ukat jichhürun consulpachax, kullaka. Kunats aka Lucio Quispe ukaxa atribucionanipachaxa aka congreso convocañakixa. Uka parlxat'iriw jut, kullaka. Anchitaxa aka congresox, kullaka, natakix janiw legitimidanikit. Jay ukham amuy. A ver, jumax kamstaktat, kullaka. Hermano Ernesto, jichhax jumax qhanañcht'awaytawa, janiw atribución utjkiti aka pani p'iqinchayapki, sañäni, qhanañcht'awaytawa Lucio Quispe, Guillermina Cuno, jupanakaxa sarantayapkaspat sasin. Pero ukampirus jichhax anchitkamaxa presidente del MAS-IPSP, khitis irpxaruskaraki. Hermana, walikiw, anchitaxa, aka estatuto orgánico akaxa, jichhakiw aka 2021, ¿no ve? Ukan aka aprobta, ni nay aprobti, ni jumas, hermanita, aprobtatix. Ukan siwa presidente MAS-IPSP, Juan Evo Morales Ayma. Jay ukham sutini aka instrumento qillqt'atax, kullaka, akat jani ukham. Ukaxa kuna maransa jaysasiwayi akaxa. Utt'ayat uñjasiwayi tata Evo Morales jupaxa. A ver, uñjat'añäni, hermana, a ver. A ver, a ver, aksan sapa pä maratjam, stawan. Sapa pä maratjam akat. Hermana, uka arxat'ina jutawayta. A ver, a ver, kawkitankisa. Este, el 31 de diciembre de 2021. Ukhanma aprobat'awxatanxa, khitinaksa aprobat'awxixa, órgano electoral plurinacional siskixa, uka hermana sellat'ataskaki herman qhanpachan, ¿no ve? Khitisa ukhax sarant'ayanxa, ka presidente del órgano electoral. Presidentexa Oscar Abel Basisteti Salazar satataynawa, Tribunal Supremo Electoral presidente. Ukaw sarantawaytanxa, ukaw promulgawaytanxa aka estatuto orgánico de MAS IPSP uk kullaka. Ukaruxa aka Daniel Atahuichi Quispe, uka vocal supremo electoral ukarakitayna kullaka. Jupanaka. Jupanaka, icha Tahuichi Tahuichi uñt'ataxa yanicha. Tahuichi Tahuichi uñt'ataxa uka jilatax. Pero uka jilataxa, aymar jiwas tuqirakiw. Pero, hermana, akax kunat sutixa. Aka presidente Luis Arce Catacora ukat. Pasirin masaskayatana cuatro poderes apnaq aka estado. Ukhama. Aka Luis Arce Catacora qhanpacharunxa, sometiwaxiw qullqimpixa órgano electoral. Ukhamarakiwa sometiwaxiwa poder judicial. Ukhamarakiwa el poder ejecutivo y legislativo. Entonces, akan janiw utjxit hermana mä señan Constitución Política del Estado, ¿ja? Jani respetatakxit hermana. Jay ukhamanchita uka arxat'ir jutawayt kullaka. Walik sañan ukhamaxa aka estatuto orgánico MAS IPSP uksa tuqin jilata Javier camarógrafo. Jist'atapï jilata apanawaraktanampi, legalmente uñt'ayatarakiwa tata akax sañäni Evo Morales, jupaw presidente, ukhamata irpxart'arakitayna aka estatutopax ukham sarakiwampi. Ukampirusa niya jilatax ullart'awarakiw, khitinakasa aksa tuqinxa jixunt'awapxatäna aka órgano electoral plurinacional uksankirinakarakiya, aksa tuqinxa jaysawayapxarakitaynax. Akax khitis presidente ukhamatxa sarant'an jay ukhamatampi, inasi qhipanaka saptxa kullakax masista, evistapachaw, arcistapachaw sasin. Janiw jiwasax ukhamaktänti, jan ukasti qhanañcht'añ munaraktänwa estatutonakapax kunsisa, kamsisa uksa tuqin. Ukax, entonces akax sañ muniya, jichhür Congreso El Alto markanx apaski ukaxa, janiya mä legitimidad ukhamäkitix, chiqpachansa. Aka congresapañapatakix jilanaka kullakanaka, tata Evo Morales ukankañapänay, sasin nayaw jichhaxa, akhakam irpxart'awayta presidente MAS IPSP ukhanjama jichhaxa, yaqharumäki payxaraki, jay ukham, jupax sañ, dependiendo la base jistanampi, jall ukhamat, pero jani ukhamarjamax jichhax phuqhat utjasiwaykitix hermano Ernesto. Kullaka, akit mayt ullart'arakiñän, ¿no? Acá Estatuto Orgánico de Federación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia. Akitan si uno ve, capítulo 12, de las atribuciones del Ejecutivo Nacional y de las secretarías de la CSUTCB. Y artículo 49, son atribuciones del Ejecutivo Nacional. Ukhan, akhan sipi kullaka. Inciso A, asumir la representación oficial y legal de la CSUTCB. Ya, B, dirigir la CSUTCB de acuerdo a las resoluciones aprobadas por los congresos y amplias nacionales. Inciso C, coordinar las actividades de los distintos secretarios. Inciso D, asumir la representación titular de las diferentes comisiones y coordinación con, ante organismos nacionales e internacionales. Inciso E, participar todas las actividades de las comisiones del CEN, ukham siw, ¿no? Inciso F, presentar el informe de CEN para los ampliados y congresos nacionales. Pero aka ukhtanxa, janixa sitix mä convocar un partido político. Jani ukhamaskit aka estatuto orgániconxa, aka Lucio Quisperuxa jiskit kullaka. Entonces, aka jilataxa, umatapachaw ukat akham luraspacha kullaka. Organizaciones sociales jupanakax, janiwa akaxa chikanchasipxañanakapakit aka partidos políticos ukanakaru janicha. Estatutonakapaxa ukhamarjam qillqant'atarakiw. Pero aka urunakanxa, hermano Ernesto, kuns kamachaskaraktan, jumax ña qhanañcht'awayta aka estatutonsa, uñjt'awaytan jixunt'ata vocales aka Tribunal Supremo Electoral uksankirinakax, jupanakay jayst'awayapxarakitayn, uñt'awayapxarakitayn, tata Evo Morales jupa sarantañapataki presidente del MAS IPSP. Jichha kuns lurasipkaraki. Maysaruraki ch'in itt'awayapxarakix, akaxa sañäni, khitinakasa aka organización, jistanwa sociales jupanak p'iqincht'ayapkaraki, ukaruraki akax makatapxarakix. Amuyaskaspan aka Bolivia markasanxa, aka órganos judiciales, electorales, jupanaka amnaqapkaspanxa, jupanakasa munañapkanakaparjamaw aka urunakan lurjasipkistu jilanaka kullakanaka. Wali yaqhip pachaxa kulirañjamaraki, thithiñjamaraki, jall ukhamaw. Pero aka estatutopan jilatanchita ullart'awayi, aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, CSUTCB uksa tuqinxa, janiw jiskiti, jumanakax tantachapxama mä congreso político uka, jan ukasti jumanakaxa mä congreso sindical mayuwinakxa tantachasipxasmaw, jay ukhamasi, jani jiskitix akanxa mä políticonakar mitisipxama, akax políticonak tantachapxama, MAS IPSP, jan ukax yaqha, akax sañan UCS, Carlos Mesa, jani jiskit aka estatutopan, pero jichhürunakan kuns lurasipkaraki. Ukaw wali llakisiñjam jilanaka kullakanaka, inapini, khitinakatixa pueblos originarios kunakax mayt'asiskapinstan, jilata Felipe Quispe Huanca jistan, sana, no tenemos que ser pongos políticos, sasin, pero aka urunakans kuns luraskaraktan. Janiw walïkit jilanaka kullakanaka, pero ukampirusa aka urunakanxa ist'awaytan hermano Ernesto, amenazas ukanakaw utjawayi pura pachata, maysat ukhamaraki. Inachay kuna jan walt'äwinakas utjarakispati, khitinakas juchanïpxani sakirist nayaxa, Tribunal Supremo Electoral uksankirinakawa juchanïpxani, akhamat kuna jan walt'äwinakatim utjkani ukhaxa aka Bolivia markasana. Askichanïx askiw, ahorita está, esta jistanwa la decisión en el órgano electoral. Khitinakatix Tribunal Supremo Electoral uksankirinakan amparanakapankiw. Mä chikatanakax inas maysar apoyas, chikatanakaxa. Jay ukhamat, pero wakisispaw inas yaqhipanakax uksa tuqin amuyt'apxarakïnampi, hay que inhabilitar el partido MAS IPSP, así pueden medirse la fuerza entre el arcista, entre el evista, sasin sapxarakïn. Pero aka urunakanxa taqikunas lup'iñjamay hermano Ernesto, ¿no? Aka jan walt'äwinakar sarañataki, kuna jani ch'axwäwinakas, bloqueos ukanakas utjañapataki, takist'antäwinakatim saran ukhaxa, sarantapxani ukhaxa, janikipiniw askikaniti, Bolivia markasan qullqi tuqitsipat aynacht'äwixa utjakipininiw, hermano Ernesto. Hermana, walikiwa, hermanita, ullart'awakiñan, ¿no? Amuyt'awakiñan. Kunata aka Bolivian paskanixa, aka convulsión social, jak'ankiw, janiw jayankiti. Culpablenixa el órgano electoral. Jupawa culpableni, ukharuxa el tata Tribunal de Justicia, prorrogados, los magistrados. Prorrogados. Prorrogados. Jani anchhita jupanakax valoraniqit, mä cargoxan mantaptix como campo sindical, digo, nanakanxa Central Agraria jach'a autoridadax, mantaptxa 15 de enero, al siguiente 15 de enero tukupxañaxa. Payur paskapxirist, janiw ukan paskapxirist. Jay ukhamaw, pero aka jilatanakasti, aka jilatax magistradonakaxa, qawqs pasawaxi, kullaka. Janiw panaka validonakxitañstax. Ukatxa, aka jilata presidente señor, ¿no ve? Luis Arce Catacora. Kunati paskanaka Bolivianxa. Jupaw culpableni, kullaka. Kunat, kawkhankirak aka préstamo 7.390 millones uka qullqisti? Janixa jichhax proyectonaka lurasiti, kullaka. Jichhax uka. Jichhakaxa, aka instrumento MAS-IPSP, kamisar jupas convocanisti. Con, este, con coordinación de CSUTCB, con Lucio Quispe. Lucio Quispe janixa partido de MAS-IPSP uka aksiti jupa. UCS uka partidoniktis, kullaka. Jichhaxa, kunati paskani ukaxa, presidente kimuni juchaniskanix. Anchhitax amuyawat nax, kullaka. Aka población bolivianska, wali phiñasitapxi, kullaka. Autonakansa, janirakis proyecto jutkitixa, janirakis kuns lurawaykitixa, aka lurarsikta. Pero qullqi mayt'asiraksa, kamacharakiñanis, kamachis wawanakasasti. Wal aka taykanak siñan, awkinak siñan, lup'ipxi. Kullak, ukat, akat kunti paskanixa, ukaruxan, órgano electoral, poder judicial, poder ejecutivo y poder legislativo. Mä historiaw mantawayan, kullaka. Peor que Gonzalo Sánchez Lozada. Ukat sapxi, ¿no ve? Tal palo, tal astilla. Janiw ukhamaw iskaytanti, kullaka. Nayraxa, golpempi jay apsuptan 2003, nax waynituskayat ukapachax. Ukaxay Gonzalo Sánchez Lozada apsupchix, pero falta jupar apsukarakini. Jay ukhamak amuyawayat, kullaka, pero ojalá que no pase. Hermana, respetaspan aka órgano electoral, aka instrumento de estatuto orgánico de MAS-IPSP. Uka arxat'awayas, kullaka, jumankarakisparu, kullaka. Walikiw, hermano Ernesto, wal purt'aniwayt ukhamat mä juk'itas qhanañcht'iri aka estatutonakapax kamsisa, aka estatuto MAS-IPSP uksa tuqina, akaxa Organización Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, CSUTCB uksa tuqin kamsarakis uk qhanañcht'iri, hermano Ernesto. Jallallt'atataw ukhamata arxat'iri, pero ukampirusa, aksa tuqin inachay jan kuna jan walt'äwinakarus sarañ utjarakispati ampi, pero khaysa Cochabamba markata khitinakatix organizaciones sindicales ut'ayatapkaraki, aka Chapare uksa tuqinakata, wal arsunipxaraki jilanaka kullakanaka, sapxiwa, jichhax aka órgano electoral uksankirinakatimxa, walipini jaysawayapxani, purt'awayapxarakïna aka jach'a congreso, El Alto markaruxa, nanakax aksa tuqinxa, takist'antawinakampiw sarantapxaxa, bloqueo nacional, bloqueo indefinido, huelga de hambre, ukampirusa nanakaxa guerra utjchinixa guerra uchapxawa, ch'axwaw utjanixa ch'axwawirux sarapxawa. Jiway jakaw nanakax sarantapxaxa, janiw ukhamaki aka sigla uk aparapkistaspat munañanakapar, jay ukham arsuwinakawa khaysa tuqit utjawayi, jilanaka kullakanaka, watu jiwasa sasaraktan, jan kunas autoridades judiciales, autoridades khitinakatix órgano judicial tuqin irnaqirinaka, magistrados prorrogados, jupanakawa, mä orden churawayapxi, aka vocales del Tribunal Supremo Electoral uksankirinakaxa, sarapxañanakapataki, aka Congreso El Alto markan MAS-IPSP anchhit apaskixa, jay uka tuqir, akaxa uñjt'iristanwa, uksa tuqina jaysawayapxañanakapataki. Jay ukhamakiw akamtax phuqt'as. Hermano Ernesto, qhipqhiparunakam tukt'añataki. Ya, walikiw, kullaka. Kullaka, aka Luis Arce Catacora, jilanaka kullakanaka, aka estatuto, este, constitucional política del Estado, jani phuqawaykitka Luis Arce Catacora, kullaka. Jani phuqaw, jilanaka kullakanak, unxtasipxin, qhipürunx kunanis wawanakasa, allchhinakaw utji, jiwasax jichhüru jakas qharürux chhaqataxañäniw, jilanaka kullakanak. Ukpach mayt'awayta los hermanos de las 20 provincias y los nueve departamentos, hermanos. Por el desarrollo de nuestro futuro, de nuestro país, de la amada boliviana. Muchas gracias, hermana. Waliki, muchísimas gracias, hermano Ernesto Quispe Pérez, supo, akaxa, Apaza. P'ampachita, hermano. Hermano Ernesto Quispe Apaza, ex ejecutivo, akaxa, purt'aniway El Alto markatpach arst'añataki, aka estatutos tuqinakat qhanañcht'añataki.